ก็กันว่าวำวายกลาพราก ละอาก็ละศพซากไว้ของตน ไว้เมืองคนดังเก่า หื้อเปื่อยเน่าลงปะทวี บาปบุญมีมากน้อย จักจ่องห้อยต่อจน ตามกรรมตนสร้างไว้ ตั้งแต่ไท้เดิมที ดังบาลีแต่เก่า อันพระพุทธเจ้าหากเทศนาว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก ดังนี้ ว่าจุมสัตตาในโลก ย่อมอาโภคเสวยกรรม อันตนได้กระทำสร้างไว้ จูน้อยใหญ่หญิงจาย กันว่าสร้างกรรมหลายกาหยาบ จักมีบาปมา จักมีบาปละเวใด เครื่องขีไหม้มาทุกข์ บ่ขาดวันยามนะ กันว่าสร้างบุญตามติดต่อ มีศีลก็รักษา บุญจักพาพ้นจากทางทุกข์ยากอยู่ประการ ได้เจยบานชื่นจ้อย ดังไฟห้อยผาฐานะ อุปมานั้นไซร้ ดังเราหว่านงาดำไว้เป็นไม้ งาย่อมบ่กลายเป็นข้าว ย่อมเป็นงาดังเก่าดีหลี อุปมาดังนี้ อันกล่าวจี้ไขมานั้นแหละนา มรณัง อันว่าความตายนี้ไซร้ ไผบ่อาจห้ามได้แต่ดีหลี แม้นพระมุ นีตนปิ่นเกล้า และเจื้อโคตรเหง้าอรหันตา ตนมีบุญหนามากกว้าง ก็บ่ ไผบ่ค้างหา ไผบ่อาจอ้างเทียมตัน ก็ยังดับขันธ์มูบมู แต่แม้น แต่แม้นเทพไท้อยู่ ปายบน อินตาตนเจ้าฟ้า นางนรเทวดา ทั้งยมราชาธิราช พรหมสามนาอาจสินสี ตนมีอิทธิฤทธิหลาย และก็บ่เว้นเว้แต่ความตาย ดังหญิงจายโลกหล้า แม้นเป็นเจ้าฟ้าทันลงเมือง ยัสสะเหลืองแผ่กว้าง ค่อยตาตั้งแดนไกล ยังกะไก่ก้อยกล้า ตายดับขาดเป็นผี หรือเป็นเศรษฐีอยู่สร้าง มี สัมปติอ้างลวงหลาย บ่อาจซื้อความตายไว้ได้ ย่อมดับมาไม่เป็นผี เข้าของมีมวลหมู่ ก็ละเป็นกู้สาตานจุม หื้อจุมลูกหลานตานเต้า ได้เป็นเจ้าแทนไป บ่มีไผ แท้ไซร้ หลีกเว้นได้ทางตาย กันว่าวำวายม้วยม้าง จากโลกกว้างโลกี อสัมปติมีน้อยมาก ก็ได้จัก บ่ได้จักลากตวยไป มีแต่คนขายกะอู้ ว่าคนมูบมูเมื่อมอนจักได้ก่อนมา ได้จักได้ก่อนมาหรือหาบ ยังบุญและบาปตวยไป บุญบาปได้สร้างไว้ จะย่อมจักได้ติดตน ได้หื้อได้เสวยผลภายหน้า บ่เนิ่นจ้าแต่ดีหลี ดังบาลีแต่เก่า อันพระพุทธเจ้าหากเทศนา ว่า กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปะการี จะ ปาปะกัง วัจจะนังกล่าวจี้ หื้อแจ้งที่ขียา ว่ามนุษย์สาโลกใต้ สร้างกรรมไว้ได้สันใด กรรมนั้นจักไป ตอบสาย หื้อได้ร้ายและดี กันว่ากาลีหยาบจ้า สร้างบาปกรรมจ้าจังไร บาปจักไปแทนตอบ ได้ตำยอบเครื่องขี ตุ๊กอเวจีต่ำใต้ ตุ๊กเอ้าไหม้ขึ้นวัน หื้อได้ หันจาตินี้ บ่มีตี้สงสัย กันว่าผู้ใดได้สร้าง ยังบุญมากกว้างกับตัว บ่ต้องกลัวต่ำก้อย จักได้จื่นจ้อยเจยบาน สุขสำราญบ่ ขาด ตั้งแต่ปัจจุบัน จากการดับกาดับขันธ์ พรากจากกายา ตายเสียจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์บ่อย่าจะแลนา ปานดังคนยิงจายใหญ่น้อย มักใฝ่ห้อยตางดำ กระทำกรรมถอยจา มักบาปกล้าท้าโลน การกุศลน้อยมากบ่เว้นจากเสียไกล กันว่าเปิ้นมาไขบอกกล่าว หื้อรู้ข่าวกองดี ว่าหื้อมาหนี ว่าหื้อเว้นหนีตางบาป มันหื้อหาบตางบุญ มามีศีลหนุนจ่องห้อย สร้างกุศลใหญ่น้อยนานา ยามวัดวาก่อสร้าง ก่อแปลงขัว ต่อคำนาที่ปลูกไม้ดีลุ่มกว้าง จ้วยก่อสร้างตางเตียว ขอแลเหลียวพอก้อย ยามคนใหญ่น้อยอนาถา ได้มรณากลาพลาด ได้บริจาคเททานมันเสี้ยงอาคา กล่าวถ้อยว่าตุ ต่อคนใหญ่น้อยยิงจายว่าธรรมดาลาย ว่าธรรมตังหลายกูขอเกยฟังต่อกันมา ลู่ขียาตังโลก ลู่อาโภคตังธรรม การบุญนำนั้นใส่เอา ขอเอาไว้วันลุนจักกะทำบุญติดต่อ ภาวนาก่อหัดใจ มันจะไขกล่าวอ้างมีต่างต่างหลายอันที่แท้นั้นนา ตัวมันนั้นใส่เป็นไอ บาปใหญ่มัวดำ บ่เกยฟังธรรมว่าถอยวัด บ่เกยใส่บาตรยอตานะ ศีลเจียงคำห้าเส้น ลบหลีกเว้นเสียไกล เต้าหลงไหลหลิงลู่เข้าไปสู่ทางวาย กันว่า มันตายม้วยมาง บาปกรรมมาสร้างเอาไว้ จักผากฏได้เล็งหัน จักงาจุกกาวันไปสู่ ยังตี้อยู่อเวจี 500 ปี เป็นขนาด ได้ไหม้มาดเหลือประมาณ กรรมตัวหารแต่ ก่อน ได้อายุหย่อนไหลหายานี วิบากมีบ่เหือด ได้มาเกิดเป็นคนนะ มีตัวตนบ่ถ้วนครบไขว่ถ้วน 32 ได้ขี่หมองต่ำก้อย ตุ๊กจ่องห้อยอนาถา เข้าของหาบ่ ได้ เป็นเปียธิไข้บ่ขาด ยาก็บ่อาจจักหาย กึดใจหมายใฝ่ห้อยยังนาของใหญ่น้อยอันใด ก็บ่สมใจสักหยาด เตี้ยงก้อยกาดไกลกลา อายุวาสาก็มาหมิ่นจันบ่เตี้ยง มันปันตาย ย้อนบาปหลายสร้างไว้ละมาลอยไล่โดยตานนั้นแหละนา ตัสมาเหตุนั้นนา ชายคนโลกไตยิงจาย ฟังคำสอนหมายโอวาทแห่งพระ ตนองค์อาจศรัทธา จุงรีบหาก่อสร้างแต่ต้าตั้งตังดี สัตธรรมมีอย่างเชื่อ มีศีลจุเมื่อ มีศีลจุเมื่อเป็นหมาย หิริมีความละอายต่อบาปอันร้ายอย่าปาโล โอตตัปปะมีความกลัวสะดุ้งกลัวต่อบาปหยาบยุงมัวดำนะ จาคะนำปริจาคยังของน้อยมากตามเป็นตาน ปัญญาญาณฮู้แจ้งยัง ฮู้ยังแห่งกองธรรม ฮู้ตางดำเอาไม้ แล้วปฏิบัติไต่กองดี อย่าใคร่ว่าตี้กล่าวอ้างว่าบ่เว้นว่างยังการ อย่าไขขานกล่าวถ้อยว่ายังหนุ่มน้อยเจ้าเจีย อย่าอ้างปีเดือนวัน กันดับขันธ์ไปเสียก่อน บุญบ่ฮอนได้ สร้าง จักงามวิตว่างกายกา ได้โศกกาม เมื่อซอยตุ๊กข์จ่องห้อยไปลุน นั่นแหละนามูลศรัทธาน้อยใหญ่ อันมีใจใฝ่ตางบุญนะ หื้อตาหนุนบ่ขาด บ่ประมาทตางธรรม ย่อมจักนำหื้อได้ สุขโลกใต้เมืองคน สุขเมืองบนจันฟ้า เมื่อไปหน้าบ่สงสัย เคราะห์มารภัยอุบาท อย่าได้มาปาดอินทรีย์ เงินคำมีจ้วยจ่าย เงินคำมีจ้วยจ่าย อย่า จ่ายอย่าดูด ตั้งใจเตตาน อยู่สุขเจยบานเตี้ยงเตา ตั้งหนุ่มเฒ่าจายหญิงแด่เตอ ตัสมา เตสนาวสาเน ธรรมเตสนา นิทิตัง ขิยา สังวรณนาวิเศษ จ๋า ห้องเหตุธรรมชาปนกิจกำสอน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามาฟังธรรมชาปนกิจกำสอนเนาะ มรดกธรรมปื้นบ้านล้านนาเฮาไป ก็เป๋นกำสอนเรื่องเกิดแก่เจ็บต๋ายเหมือนกั๋นเน้อศรัทธาเนาะ ก๋านตี้เฮาเกิดมาเนี่ย ก็มีในตั๋วเฮาเนี่ยหมด เปิ้นว่า อันนั้นก็เตวะตูตตังห้าก้าอะเนาะ นะ ในต๋นในตั๋วเฮา ชาปนกิจกำสอน ก๋านเกิดแก่เจ็บต๋าย ก็เป๋นธรรมดา เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังพ่อง ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก๋านต๋ายเนี่ยบางคนนะก็บ่ฮู้จุดตี้แน่นอน บ่ฮู้จุดจะใด มีนิมิต มีเครื่องหมาย ตึงมื้อตึงวันนี่เฮาบ่ฮู้นะ สถานที่สัตว์ไม่ตายไม่มี มันมีไปหมดอะ ทุกหย่อมหญ้าเนาะ บางคนนะก็ โอ้ ลุ่มหายต๋ายจากลูกจากหลาน อยู่โฮคอมหาเนาะ อยู่เติน อยู่ว่ากลางบ้านกลางจอง กลางหอกลางเฮือน ลูกเต้าเหล่าหลานเหลน แวดหน้าแวดหลัง ไห้ฮ้อนวอนตุ๊กเนี่ย อันนี้ก็ท่ามกลางลูกหลานเนาะ แต่บางคนนะก็ไป อยู่โฮงยุกโฮงยา ลูกหลานแตนหันจิตหันใจ๋ เปิ้นหื้อนอนเฝ้า อี้ก็มีนะเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาบ่ฮู้สถานที่ต๋ายเฮาเนาะ บางคนก็ไปกลางตุงกลางนา ปีนปิปีนลุ่มไปนี่ ไปแพะไปป่า ไปหาเห็ดหาหอน ก็ทำเตอก็ถูกสัตว์ร้ายคบคว้าไปนี่นะ บางคนก็ไปประสบอุบัติเหตุ กลางต๋ากลางตางกับรถกับลา อี้ก็มีเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันบ่แน่นะ แต่ตังเฮานี่ก็ฮู้สึกว่าดี บ่มีเหตุการณ์ร้ายแรง อย่างว่า แผ่นดินไหวก้าอี้นะเนาะ ภูเขาไฟระเบิดก้าอี้นะ นะ เมืองนอกเมืองนา บ่กี่วันตี้ผ่านมานี่ได้ยินมาว่าตังอินโดนีเซียปู้นนะ ศรัทธา ปรากฏว่าแผ่นดินไหวเนี่ย คนเปิ้นลุ่มหายต๋ายจากนี่เป๋นร้อยๆ กั๋นนะ ศรัทธาเนาะ เอี้ยนะ เปิ้นต๋ายหมู่กั๋นเนี่ย ต๋ายหลวงต๋ายหลาย แผ่นดินไหว บ้านจองหอเฮือนก็ทะลุปุพังกั๋นไป อันนี้มันก็แล้วแต่กรรม เปิ้นว่าเปิกโลกเอี้ยเขิน เปิกโลกเขินนี่นะ สมัยปัจจุบัน สมัยโบราณเปิ้นก็ว่า ป๋าโลงฟื้นคิง ป๋าเนี่ยมันตั๋วใหญ่ขนาดไหนเนาะ เฮาก็ฟังคนเฒ่านะ ป๋าโลงฟื้นคิงวะ แผ่นดินไหวอะ เห็บตกกา ไอ้เนี่ยมันก็บ่ร้ายแรงเตาก่อนเนาะ ตังเมืองนอกเมืองนา แล้วก็ตังเฮานี่ก็มีภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมน้ำนอง ก็มันจะว่าหนักหนาปะปานสักเท่าใด เพราะนั้นนี่ศรัทธาญาติโยมก็อยู่บ้านเฮาเมืองเฮาก็สุขสบาย เนาะ เตรียมไปจบไปศรัทธาญาติโยม เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน บดบดมืดมืดนี่ศรัทธาเอ้ย กำเดียวก็จะเล่านิทานช่วงที่สองเนาะ ช่วงที่สองจะเล่านิทาน ศรัทธาได้ฟังกัน เอานี่เอากำโบราณมาว่าก่อนเนาะ กำโบ ราณแต่ก่อนเปิ้นกล่าวไว้ว่า เปิ้นว่าบ่ดีโลภคันนา และบ่ดีโลภตี๋และก็คันนาว่านะ ตี๋นาตี๋หยังเนี่ย เคยมีนิทานเนาะ ตุ๊ลุงเคยเล่าให้ฟังเนาะ โลภตี๋วัด โลภตี๋วัด ตี๋วา ตี๋คันนา แล้วก็เปิ้นว่าบ่ดีโลภกาจังกาย้อยเนี่ย กาจังนี่นะ ซ้ำเติมนี่ โลภกาขัน จังขันก็ดี จังหยังก็ตามเนี่ย เปิ้นว่าบ่ดีโลภกาจังตาย้อยเนี่ย บ่ดีไปนั่งกาหัวขึ้นไดเนี่ย หัวขึ้นไดนี่ เมื่อก่อนนี่มันจะเป็นเฮือนยกปืนเนาะ เปิ้นเอาไว้ปืนเฮือนก็ไว้แหล่งงัวแหล่งควาย เมื่อก่อนนี่เฮือนเปิ้นยกปืนดู แต่มันเดี๋ยวเปิ้นแปลงเฮือนจูดินกันหมดอะ ขึ้นไดมันก็จะมีสี่สามสี่อะนะ เดี๋ยวนี้มันใค่มีไปแล้ว นั่งกาขึ้นไดมันตึกตังเตียวเปิ้น ใช่ยังอะ บ่ดีไปจากำหยาบนี่ อู้จากำหยาบ จาก้าแข้ง จาคะแนง บุบตีฟันแตงเปิ้น เอ็นน่ะเนาะ เปิ้นว่าบ่ดีไปซอหาบาปใส่โต ซอหาบาปใส่โตเนี่ย บ่ดีไปเอาผ้าต้อยไปปกโหและเจ็ดหน้า ผ้าต้อยนี่มันหยังอ่ะ ผ้าต้อยก็ผ้าโหนั่นนี่นะ แม่บ่ดีไปก้ายาปิดยายำของอันเป็นพิษ อันผิด ธรรมน้อยใหญ่เนี่ย อันนี้เปิ้นเล่าว่า ความจริงเฮาจะอธิบายก็ยาวเหมือนกันเนอะ บ่ดีไปไล่ บ่ดีไล่และด่าคนเฒ่า อันนี้มันดีสักบึดอะนะ คนเฒ่าคนแก่นี่เปิ้นอาบน้ำร้อนมาก่อน เปิ้นเกิดมาก่อนเฮา เปิ้นอาวุโสเหลือเฮา บ่ดีไปไล่หรือว่าไปด่าคนเฒ่า มันจะเป็นบาปกับตัวเก่าเฮาเองนะเนาะ บ่ดีฮ้องเจ้าขึ้นหอขึ้นเฮือนในนี่แต่เนาะ นะ เปิ้นว่ามีเงินหมื่นแปดหมื่นหน้าตู้เจ้า แล้วก็บ่ดีฮ้องเจ้าขึ้นเฮือน แล้วเจ้านายเปิ้นขึ้นหอขึ้นเฮือนมาก็เอานี่ ซอหานี่นะ เอาหยังมาเลี้ยงมาต้อนเปิ้น ซอเซิกซอจีนมานะ แหมไก่ก็ไอ้เนาะ มันจะมีดู กันเจ้านายมาบ้านมาเฮือนก็ต้อนรับเปิ้นน่ะ ทำอาหารของกินของหวานอย่างงานถูกใจเปิ้นนี่กะ บ่ดีฮ้องเจ้าขึ้นเฮือน บ่ดีเตือนคนใบ้นะ คนใบ้นี่ไปเตือนบ่ได้นะซะนะ คนใบ้นี่เปิ้นนี่มีสติแล้วหรอ เมื่อก่อนเนี่ย ตุ๊ลุงไปล้อเล่นมา แบะ แบะ กะ แล้วก็เปิ้นนั้นตัวใหญ่นะ เฮาตัวน้อยเนาะ เอาฝ่ามือแป้นใส่หน้าเฮานี่ หน้าหันน่ะบัง ไปเล่น ล้อเล่นมากะ แบะ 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 ก็เรียกเกยก็จะดีนะ มันถ้าตะกีดกันหมดเนาะ เอาละนี่ ปุ๊ดโตใส่ เอาฝ่ามือแป้นเขาใส่ ใส่หน้าเฮาจะว่าหน้าหันอ่ะเนี่ย เปิ้นว่าบ่ดีไปถือคนเมา บ่ดีเกาคนบ้า เปิ้นก็ว่าแต่เนาะ อ้าว ถึงไหนอ่ะ อ้าว บ่ดีฮ้องเจ้าขึ้นเฮือน บ่ดีไปเตือนคนบ้า นี่ บ่ดี ปืดขอนหาจะเข็บ โอ้ นี่เตะกันเนาะ บ่ดีปืดขอนไม้หาจะแคบ จะแคบแมงป่องนี่กะซะตา อันปืนขอนปืนสังเนี่ยมันถึงมีดอก เตอก็มีจะแคบแมงป่องก้าปืดพอเตอะมันถึงมีเนาะ ศรัทธา อย่างว่าเฮาเจ็บมันปีนใหญ่นะ ลงน้ำมันปีนไข่ได้พยาธิหยังสักอย่างอ่ะ อยู่ๆ เฮาลองไปถามเมินรับฟันเนาะ ไปดูเมินรับฟันน่ะ เปิ้น โอ้ ไปถูกตีเก้าไม้หลวงโกงไม้ใหญ่เล่งฮะเนอะ ไก่กูเหล่าปัน นี่ ที่จริงก็มันจะมีอย่างนั้น ลองไปรอเปิ้นน่ะ เอาแต่เฮ้ย เนี่ย เปิ้นว่าปืดขอนหาจะแคบ ไปซอหาตีโลเนาะ บ่ดีตัดเล็บเมื่อค่ำยามคืนเนี่ย บ่ดีตัดเล็บยามค่ำยามคืน ลงแต่มันหันนะ มันเข้าเนื้อกันเนาะ นะ บ่ดีไปหำหาผีบ่ บ่ดีไปหำหาผี ไปป่าแฮวไอ้นั่นเนาะ ศรัทธา ป่าจ้าเหรอ ลองไปหำหาเหรอ ผี ผีต๋ายเก่าเน่าเมินยังอยู่กั๋นเด้อ แล้วออกมาผ่อร้อยอะ เปิ้นว่าบ่ดีไปหำหาผี ไปแพะไปป่า บ่ดูไปหำหาเสือ ไป น้ำไปตังเฮอ บ่ดีไปฮ้องหาจักขี้ เนาะ อันตราย แล้วบ่ดีไปด่าจี้แล้วก็ตีพราหมณ์ อันนี้มีออกในธรรมเด้อ ออกในธรรมมา อันมาไล่โผดโลกนะ ด่าจี้ตีพราหมณ์ ด่าปอตีแม่อย่างนี้นะ ด่าจี้ตีพราหมณ์ก็สมณะจี้พราหมณ์เนี่ยนะ ศรัทธา นะ ด่าคนเฒ่าคนแก่ ด่าปอด่าแม่นี่บ่ดีสักบึดอะ การว่าเปิ้นจักหามก็อย่าไปสอด หมูจะหามเอาเสือก็การมาสอดนะ เปิ้นว่าเนาะ การเปิ้นบ่ฟังก็อย่าไปอู้ คันเปิ้นฟังเฮาไปอู้อยู่เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ การเปิ้นบ่ฮู้ การว่าเฮาบ่ฮู้ก็ขอหื้อถามนะ การว่าบ่งามก็หื้อย่อง นี่ เอามันจบเอาเนาะ หลวงแหมหน่อยเดียว การอยู่ในไพรปงป่า ก็อย่าไปต้าอย่างเสือ ยิมเจ้านะเนาะ ไปอยู่ในไพรปงป่าก็ไปต้าอย่างเสือ ถ้าไปอย่างแปะอย่างเฮอก็ไปต้าเงือกว่ะ ผีเงือกอะ ผีเงือกนะ ศรัทธา ถ้าว่าไป อันนี้ เปิ้นว่า อย่าไปนินทาว่าหื้อปอแม่ เออ แต่กันเนาะ อย่าไปนินทาปอแม่ ก็คือไปเล่าขวัญปอเล่าขวัญแม่นั่นแหละ บ่ดีกำแล้วล่ะเด้อ นะ ถึงว่าเปิ้นจะฮ้ายจะดี จะแก่ จะเฒ่า จะคุนเซาะข้างถนนหยังก็ต๋าม ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ก็ต๋าม ก็คือปอคือแม่เฮา จะปิ้นขี้เหล้าเมายาก้ำซั้ง ก็คือปอคือแม่เฮาเนอะ นะ อันนั้นน่ะ เปิ้นถือกำเนิดเกิดเฮามา นะ ถึงแม้นว่าปอจะดาปิดจะได้ แม่จะปิดจะได้ก็ต๋าม เฮาก็จงกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดานะ เอาไว้แต่อีกก่อนเนาะ ศรัทธา กำอู้กำจาก็ให้แต่อีกก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เดี๋ยวต๋อนสอง ตุ๊ลุงก็จะเสาะนิทานจะมาเล่าแถมเองเนาะ เดี๋ยวมันจะจบเวลาแล้วนะ จบเวลาส่งแหลก เปิ้นก็จะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ วันนี้ซ้ำเป๋นวันสำคัญโดยเนอะ ศรัทธา เป๋นวันตี้เปิ้นทำพิธีนะ เปิ้นว่าพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาน ถวายพระแม่พันปีหลวงอ่ะเนาะ ครบ 100 วัน ทำบุญสัตตมวาน สวรรคต ตี้จริงว่า เอ๊ะ มันได้ออกก้านะ ไปสวดมนต์นะกะ อาจารย์พระครูเปิ้นได้มา ก็เลยมาเข้ารายการเนี่ยเนาะ ศรัทธา เหมือนๆ ละ มันได้ห่างหายไป วันนี้ก็มาเข้ารายการส่งกระแสเสียงไปตางหลายดอยนางแก้ว ไปตางเวียงป่าเป้าเนาะ เอิ้นไปตางพี่น้องขันหอมเนาะ บ้านขันหอม วันนั้นคำมูลเขาก็ สบายดีเนาะ วันนั้นก็มาปะกั๋นตี้งานวัดพระพุทธบาทตากผ้า ได้ช่วยกั๋นในงานพระราชทานเพลิงศพในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ชวลิตเนาะ ท่านมหาชวลิต ก็เรียบร้อยไปอย่างดีงามเนาะ โดยสมเกียรติเปิ้นแต๊ เรียบร้อยไป พี่น้องตางเจียงฮาย เวียงป่าเป้า ก็มากั๋นหลาย พี่น้องบ้านขันหอมเนาะ มากั๋นหลาย ลุงตะเขา ลุงพิภพเขาเอกอะนะ อินตละ ไอ้นามสกุลนะ ท่านเจ้าคุณน่ะ เพราะว่าตุ๊ลุงเคยไปเปิ่งบุญบารมีเปิ้น ไปจ๋ำพรรษาอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทตากผ้าตวย นะ ก็เลยไปนอนช่วยงานอันนั้น 6 คืน คุกคีกั๋นอยู่กั๋น ตึงปีนั้นก็มูนขนาด ปีนั้นมูนค่ะเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ต๋อนนี้ส่งแหลกนี่ตุ๊ลุงก็จะต้องพักกั๋นเนาะ พักก่อน เดี๋ยวก็มันจบเวลา ก็จะไปจะเข้าข่าวกั๋น เดี๋ยวตุ๊ลุงก็มาเข้ารายการนำกั๋น เดี๋ยวกั๋นเนาะ เดี๋ยวก็มาปะกั๋นแหมกำนึ่ง แต่อีกก่อนเนาะ เจริญปอน เจริญปอน viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā, yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anā